Avɔlɛ wɔ kɛ. Yɛbazɛlɛ Awulae adenle ne adenlekyi wɔ nyunlu. Ɛnɛ kenle le kenle mɔɔ ɔle kenle soronko. Sumikɛ kɛlata rale kɛ yɛ menle mɔɔ le yɛ kpanyinli mɔɔ le Nzema maanle ye menle ne, ɛnɛ kenle ɔbavo sua Edobo Atwebanso ɛkun azo la. Aleɛ dwo ne daa nrenyia nu mɔɔ mgbanyima mɔɔ wu hɔ la bɛyɛ dedee a edwɛkɛ anzɛɛ ala, kyesɛ kɛ ɛlɛnyelɛ nu anwu. Saa yɛyɛ nu zɛhae na yɛlɛkile amaneɛ nee amammerɛ nee Nzema yɛdeɛ culture ne yɛlɛyɛ la. Sonla bie de ɛkɛ ne a ɔnwu debie mɔɔ yɛlɛyɛ la. Ɔboalekɛ Bɔlɔfolɛ ɛbɛlɛbɛla yɛ so many years. Ɛmaa yɛdo debie biala mɔɔ le kpalɛ ɔmaa sonla biala yɛgua ye lɔ. Kyerɛ kɛ Bɔlɔfolɛ deɛ ne ala a le kpalɛ. Ɛdema ɛhye mɔɔ meanwu bɛ kɛ mɔɔ kakra bɛlɛkile amaneɛ, bɛlɛsi nwolɛ agole la, mede ɛke la menyia meyɛ sinli zɛhae. Pai mɔɔ melɛbɔ la kɛ Egya Nyamenle adie ngoane nu na ɔdie Kodoku nu na mekɛ bie adwu na ngakula ɛhye mɔ yɛkpondɛ scholarships kpalɛ yɛmaa bɛ na yɛzɔ bɛ nu a na kenle bie ne ɛkɛ ne a ngakula ɛhye alie gyakɛ. Awulae, megyi ke melɛtendɛ on behalf of Edobo nee Edobo maanle nee bia, Nana Atwebanso, ɔ nee Atwebanso zuavolɛ. Saa na mebaha edwɛkɛ kpɔkɛ ko anaa kpɔkɛ nwiɔ meahile me menle la. Mehulo kɛ ɛnɛ kenle ye mɔɔ le ye kenle mɔɔ le mua na yevo azɛlɛ ɛhye azo la, na ɔde ye bia anu la wɔ ɔ nyunlu. Bazɛlɛ sua Edobo maa ɔ nee Atwebanso amaa kɛ sua ɛhye a ɔle sua kunkye. Ɔle sua ti, ɔle sua ti. Awulae, Edobo le sua ko, ɔbɔbɔ la anea wɔ Edobo sua daba zo. Mekɛ bie adwule la yɛɛ mɔɔ dwule ɛkɛ a. Bɛdabɛ mɔɔ bɛha la bɛwɔ Edobo daba zo, bɛ muala kɔti bɛ belemgbunli ko. Mɔti Edobo ɔle sua ti nee sua ti. Ye sua ti ne kakra ɛwɔ zɔ Atwebanso. Mɔɔ ɔkanyia the next 5 years la. Atwebanso deɛ mɔɔ se kɔgua Hɔbele School ha la, ɔmuala kɔti bayɛ one municipal area. Saa meka ɛhye a, kyi mɔɔ mefa meazɛlɛ zuavolɛ, menyia nu mraalɛ bɛvi Edobo ɛke na bɛvi Atwebanso ɛlɛkɛ. Anzondwolɛ mɔɔ Nana Kwasi Alea nee Nana Apala Sam mɔ bɛva bɛdɛnla ne bia nwiɔ ɛke azo a bɛzɔ sua ɛhye la yɛ edwɛkɛ anzɛɛ ala. Bɛbayɛ do azo la bɛnwu ye kɛ saa Edobo maa nee Atwebanso maa bɛyia a, bɛnle agbavolɛma, bɛle mediema. Bɛmmaa bɛnzulo bɛ nwo, bɛmaa bɛaleɛ bɛli. Bɛmmaa bɛmaa nzonlɛ tɔ yɛ avinli ɛlɛ. Kɛ mɔɔ megyi mɔɔ metendɛ la, Awulae, ɛnɛ mɔɔ ɔvo ɛke la, meka ye wɔ nyunlu ɛke kɛ medame megyi ɛke la, me nzi vi Atwebanso. Me nana mɔɔ wole me mame la, bɛgyale ye wɔ Atwebanso. Me mame ye papa vi Atwebanso. Me ye mɔɔ megyale la vi Atwebanso. Mɔti saa Awulae, ɛnɛ yɛke na melɛsɛlɛ koyɛlɛ ɛhye a, bodane mɔɔ yɛgyi zo mɔti melɛsɛlɛ koyɛlɛ ɛhye la. Awulae Kwasi Amakyi, me duma la Nana Apala Sam mɔɔ tɔ zolɛ nsa. Yɛyɛ wɔ akwaaba. Ɔyɛ anhoahoa kɛ ɛnɛ ɛwɔ yɛ avinli ɛke a. Meka bia nu maa nee me tɛtulu adenle la, bɛava me kɛ mɔɔ menzie bie a wɔ adesua zo. Kɛ dwilɛ ne belemgbunli bɛwula ye sua nu. Bɛvale me dedee na bɛdwule sua ne anlenkɛ ne anloa, na bɛbukele sua ne la. Mɔɔ mendole belemgbunli la, ɔ nwo folɛ ko, me demuala mele nrenyia la, menguhile ye. Kenle mɔɔ ɔrale ye kɛ benyinli ɛlɛfa ye dala kpalɛ ɛhye dala. Meandole Awulae la, me demuala meanwo menguhile ye personally. Ɔfɛta bia ne. Ɔlɛ debie biala mɔɔ ɔkola fo di Nzema maanle ɛke anyunlu a. Edobo maanle ne, yɛse yɛyɛ wɔ akwaaba. Awulae, yɛnrɛva wɔ mekɛ dɔɔnwo, yɛnrɛdi nzo wɔ nyunlu la. Ngakula mɔɔ ɛhɛha bie. Edobo di akotenle wɔ benyinli bia kpole ne abo. Tɛ kɛkala bie mele ɛnwu ye ɔ, na wɔ tete mekɛ ne amuala kɔti. Kɛmɔ konle ne gyinla zolɛ la, ɛnee azua ne mɔ bie mɔɔ le ɛndiago bo nu, na azua ne mɔ bie mɔ zile akanga, na bɛlile Awulae Kwasi Amakyi mɔɔ ɛzɛlɛ bieko mɔɔ de bia nu kɛkala la bɛlile nzi. Na bɛhonle konle dedee na ɔdwu mekɛ bie la, ɛnea kɛ bie la ɔdi kɛ ɔba bɛ nyunlu. Na wɔkyi mɔɔ ɛde deɛ mɔɔ ɛlile, ɛfa ɛbakile bie ɛkpelɛ. Na etile mɔɔ me nenya Appilah Sam pepɛle na bɛvandile bɛguale ye la, azua mɔɔ bie mɔ sesale hɔle. Na bɛhɔle bɛva bɛhile bɛwiele, bɛliele nwolɛ nase bɛwiele la, me nenya Nzile Vic hɔle la, ɔbizale bɛ kɛ, etile ɛhye mɔɔ gua ɛke la amuala kɔsɔɔti mɔɔ bɛva bɛhile bɛlie nwolɛ mɔɔ dinle la, ɛnzolɛ bɛne ne mɔɔ dua nwolɛ la wɔ ni? Ɛkale bɛkanea a, bie ɛndua nwolɛ. Na me nenya wulale ɔ sa ye kodoku nu la, ɔyele ɛnzolɛ ne amuala kɔsɔɔti ɔmaa bɛnwunle kɛ ɔdaye ɔpepɛ bɛ a. Ɛkɛ ne ala yɛɛ bɛbɔle Nana Appilah Sam safohene a. Ebia ɔle safohene, ɔtɛdi safohene, ɔbali safohene. Awulae, wɔ tour ɛhye mɔɔ ɛlɛkɔ la, awie mɔ deɛ ɛleka ɛbabiza nzɔlɛ ati ɛlɛkpɔsa. Mekɛ yɛka nu mɔɔ Nzema maanle ne ɔbɔ ye ɛleka bako ye bɔ nu nyazolɛ mɔɔ kɔdwu ɛvolɛ nu bɛva wɔ bɛzie ebia ne azo la, ɛlɛkpɔsa wɔavua wɔ zuavolɛ ne anwo bɛanwu wɔ. Na ɛdawɔ noko wɔanwu bɛ. Na wɔ arelemgbunli mɔɔ yɛde ebia ne azo la, gyimadi mɔɔ ɛvale yɛ ziele ɛke, azɛlɛ ɛhye ngyikyi azo kɛ yɛnlea azo yɛmaa wɔ la, mɔɔ yɛyɛ yɛboa wɔ la, ɔdi kɛ yɛka yɛkile wɔ. Na mɔɔ yɛguase yɛyɛ noko yɛka yɛkile wɔ. Na mɔɔ gyi yɛ nye zo kola ɛfi yɛto dwunli na programs mɔɔ yɛlɛyɛ la, yɛka yɛkile wɔ, na ɛndwula yɛ ane nu a, wɔahakye yɛ. Dahuu biala me edwɛkɛ meka a le kɛ saa ɛle belemgbunli ko, bɛfa wɔ bɛsie ebia zo, na ɛbatɛnla ebia ne azo na ɛnyia ezukoa na wɔ ɛbɛla mɔɔ ɛbɔ la, wɔamboa wɔ sua ne azo a, wɔaye wɔ ebia ne, wɔmaa ebia ne ɛnrɛli nzi, ɛnrɛmaa ɛnrɛhɔ ɛnrɛwie. Ɛhye ati saa bɛfa wɔ bɛsie ebia zo a, ɛnyia ezukoa ɛwie a, debie biala mɔɔ ɛbayɛ ye biala la, dumua nwu ye kɛ, ɛleka ne mɔɔ bɛva wɔ bɛzie ebia ne azo la, ɛbahyɛ ebia ne anunyam. Awulae, bɛziele yɛ ebia zo, mekɛ ekyi mɔɔ ɛze ɛhɔ la, ɛha mekɛ ekyi bie, ɛnee yɛnyia ɛvolɛ 40 wɔ ebia ne azo. Mediema dɔɔnwo wɔ ɛke kɛkala mɔɔ ɛnee bɛtɛwole bɛ. Ɛnee sonla lɛ ɛvolɛ 16, yɛɛ bɛzoale ye bɛdwulale ye a. Yɛrale la, Edobo sua fofolɛ zo ɛke bɛyɛ community center. Yɛmaa wɔ adenle ne anloa ne hala. Edobo sua dɛba zo bɛyɛ community clinic mɔɔ serve dɛba zo, ɔserve fofolɛ zo, ɔserve Atwebanso. Mɔɔ le la, bɛyɛ KVIP. That time ne, ɛnee sɛbe ɔtafrakyɛ, saa sua zo ɛyɛvolɛ bato a, ɛkɔsoa ɔ nwo nyazolɛ. Bɛyɛle KVIP bɛmaa sua foa nwiɔ ne. Ɔboka ninyɛne ngyikyi mɔɔ boka nwolɛ amuala kɔsɔɔti, sukulu ɛke kɛkala mɔɔ yɛbɔ. Akee kɛkala mɔɔ amuala kɔsɔɔti anu, Awulae, Nyamenle dole yɛ kodoku nu na yɛadulu adenle ekyi la, yɛnwunle kɛ Edobo ebia ne ɛboa yɛ. Ɛhye ati ezukoa mɔɔ ɛfa yɛ debie a yɛboa la, Awulae, ɛleka mɔɔ ɛde la wɔ ne die nu. Saa ɛto ɛ nye ɛ sa bɛne zo a, ɛbanwu bɛlɛsa mɔɔ gyi ɛkɛ la, yɛzi yɛva yɛhyɛ Edobo zuavolɛ. Ɔle yɛ anyidado kɛ, saa yɛtɛwule na yɛtɛde aze yɛ nwo kyɛle a, mekɛ ekyi bie mɔɔ ɛlɛba la, Awulae, yɛbakpogya yɛ ahenfie ne zo mɔɔ ɛkɔ ɛleka biala, sua biala zo a, ɛnrɛnwu bie wɔ ɛkɛ. Programs ekyi mɔɔ gyi yɛ nyunlu a le kɛ, Awulae, saa adeɛ dwo na meda na me nye te a, ɛnee melɛdwenle mediema mɔɔ wɔ me sua ɛhye azo la kɛ, duzu debie a yɛbahola yɛava yɛaboa ngakula ɛhye a? Saa yɛfɛlɛ bɛ yɛtete ezukoa yɛmaa bɛ a bɛbali. Ɛfa tɛladeɛ maa bɛwula a ɔbatete. Yemɔti adwenle mɔɔ sonla ɛlɛdwenle na ɔze ne wiezo a le kɛ, ɔka yɛ kola a, yɛdayɛ bɔbɔ yɛkola yɛbuke gyima mɔɔ me duma la zo. Na meva me sua zo mra, saa anyɛ ɛhye bɔbɔ a bɛdwu 20 nee 30, bɛyɛ yɛtua bɛ kakɛ na bɛahola bɛyɛ ne bɛmaa ne a. Saa metɛyɛ yɛle yɛ nwo adenle, adenle nwo. Ɛhye mɔɔ yɛfa yɛazoa Awulae, kpanyinli bɛnzoa ye a le kɛ, Awulae, kɛmɔ kenle bie anu, aleɛ nu yɛhanle la, political parties mɔɔ ɛbɛlɛbɛla yɛ ɛhye, yɛmkpa bɛ kyɛlɛ bieko. Ɛnɛ, ɛlɛtendɛ a NPP se NDC ɔ. Ɛlɛtendɛ a NDC se NPP ɔ. Ɛnwu kɔmɔ ɛbɛlɛ mia. Mekulo kɛ meba use this media. Kɛ yɛgyi ɛke ala la, yɛaha yɛahile yɛ Honourable Member of Parliament, Dorcas Affo-Toffey kɛ, yɛkulo ye yɛmaa radane. Nzema kulo ye, yɛɛ Nzema kulo NDC. Na mmom, yɛ adenle ɛkɛ mɔɔ bɛha bɛhile yɛ, ɛbɔ mɔɔ bɛhyɛ yɛ la, saa ɛvolɛ ɛhye bɛanyɛ adenle ɛhye a, edwɛkɛ biala ɛnle ɛkɛ bɛka yɛ bɛaba. Yɛ nye bolo. Yɛ nye bolo. Ɔboalekɛ ɛtoa ye a NPP se tɛ ɔdaye ɔ. Ɛtoa ye a NDC se tɛ ɔdaye ɔ. Ɛsese me kɛ dodo mɔɔ bɛ mu nwiɔ bɛra la, NDC ɛli bie a ɛlɛkɔ ɛvolɛ 30 wɔ Ghana. NPP ɛli bie a mɔɔ ɛlɛkɔ ɛvolɛ 16. Yemɔti nuhua boni a bayɛ adenle ɛhye amaa yɛ? Yɛse yɛvɛ. Ɛvolɛ ɛhye, bɛkali Bolonyia la bɛtɛyɛ adenle ne a, edwɛkɛ biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ biala ba na ɔka a yɛbadie bieko. Yɛdwula yɛ amuala kɔsɔɔti. Yɛda Awulae ase. Yɛyɛ akɔaba. Awulae Bahima, yɛ mgbanyima mɔɔ nee bɛ lua, yɛyɛ bɛ muala akɔaba. Yɛze kɛ mekɛ tia bɛ ekyi. Na bɛwie a, Awulae, ansaana ɛkado bo la, maa menvoa me nwo wɔ sua ɛkɛ ne na nea ɛleka, kɛzi ɛleka mɔɔ yɛhɔ yɛadwu la. Na saa ɛkɔ sua fofolɛ zo na ɛtu belemgbunli folɛ, na ye sua mɔɔ de nwo ala saa ezule ntɔ ɔpe na bie yɛka wɔ a, wɔaba Edobo wɔavoa adwu folɛ. Yɛda wɔ ase.